I bas pasu-pasu Tuhan nge terima ka banci berhasil. Banci kang berhasil kalak si ndahi Dibata pe nuan-nuan, tapi hasilna la guna kemulian Tuhan pakaikenna, e ia soalna. Nah, maka pas kal nge. Nah, terusken tambah ya Raina. Buani na perdukut-dukut. Oh, dukut lana-lana ya. Jadi bibit dan sini kita kena dukut pendeta. Buani na perdukut-dukut. Meriah kami yang kemakan negeri. Cuma paling depan kita kena dukut. Bisa memori anta lah, iku ba kira-kira. Enggo nge sada saja si tambahi kami ras Bagin Sikerajangen Dibata nina, adi enggo sikejapken kin kita nuankensa, kita ndahikensa ngenca, si peturahkensa ras hasilna kan Tuhan si si metehsa. Iya. Adi enggo sidat hasilna ula talupa mereken persepuluhenta, e ka ngenca kuakap tambahna. Aku bas akhir mau akhirna. Iya. Sabna nina terjengjang nge Bagin Sikerajangenta ras Bagin Sikerajangen Dibata nina. Adi enggo sikejapken ndai, hasilna ia nentuken sada untuk Sikerajangen Dibata, ula kita lupa mereken persembahan pengataken bujurta lah. Sikerajangen Dibata ndai, mau Sikerajangen Dibata ndai. Iya, jadi ngumpul nambahi 11 kenoranta. Benaken bas gelar Tuhan, ujungi pe Tuhan, mau gaya. Oh, baiklah, lengkap kali ya. Ujung udah pikir inget ka Tuhan. Gelar lagu tangan saya inget lah min, gelar Yesus minta terus. Sebab kita tapi kena inget i bas kita kebaktin dah ndu, i bas votum ras salam. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata ras keremparen Kesah Si Badia nina. Janah terakhirna ka bagi si kataken rusur, ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si megikensa nina. Oh, berarti e mbak pengkeren hasilna i bas kegeluhen kami, ateku kubaca ka ndube narkai tilah pe tujunna benaken i bas gelar Tuhan nina ndenari ateku. Cek nge diinget ka, oh, adina i bas kami kebaktin, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa nina, pendungina, jadi ketuahen ka kami. Oh, bage mbak pengkeren bas kegeluhen kami ateku ndenari. Seri kal nina, nggo ndung, nggo belum nora ras perpulungen asa kai. Ma idah nungai pandita. Kalau kira bawa aku salita, mau tuh dengar kalau mau